Fɔngbe gan xo ɖo Matin Libre Télévision jí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Yɛ e kpɔ́n mi ɖe ɔ́, mi nɔ nɔ gbejí ná, bó kɔ́ nɔ nɔ gbejí nú nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ, é ná cɛ nú mi ɖésú gbɛ gbigbɔ. Fɔngbe gan élɔ́, xó e jɛ mǐ sí lɛ́ɛ hwe ǎ, lo ɔ́, mǐ ná sɔ́ yě kléwún bó sɔ́ xwlé mi. Xóta lɛ́ɛ ɖíe. Guy Mitokpè, éyɛ́ din ɔ́, é ná wa nǔ kpódó Wadagni-Talata kpó. Mɛɖaxó éhɔ́nmɛ é ɔ́, é kplé to bó tínmɛ ná ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́ ɖɔ émí ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn bó dó gǔdo Démocrates lɛ́ɛ din ɔ́, lé émí jɛ acɛkpa ɔ́, mɛ e ɖo gbe ɖokpó dó kpó acɛkpa lɛ́ɛ jí, bɔ é nyí sɔ́misɔ́mi togán tɔn sín yɛkan mɛ ɔ́, émí ná wa azɔ̌ kpódó Wadagni-Talata kpó. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mǐ ná lɛ́ kɔ wá jí nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé yě mɛ nyí mɛ, bó nyí alɔnuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, titomɛ ɖé tíin bó nyí ARCH tɔn, bɔ axɔ́sú ɔ́ sɔ́ ɖó te, ma tunwun ahɔn mɛ gěgé tíin bɔ nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɖo alɔnuzɔ́ yě ko tunwun, bó nɔ bló lɛ́ɛ sín ali nu ɔ́, yě bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó ɖó nǔnywɛ́ nú, bɔ kúnnuɖewéma yětɔn é jɛ así nú yě. Nǔ wa mɔ̌hun ɔ́, é sín xó ɖo mǐ sí. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá jí nú mi cóbɔ xó ɖěvo ná lɛ́ wá gɔ́ ná. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kú dó gbada. Lě un ko ɖiɖɔ gbɔn nú mi wɛ é ɔ́, è hɛn xɛsinɔ sín kpo wɛn mɛ fí e ba dó wɛ ɖe ɔ́, pɛ́ɛ nɛ́ é wɛn dó nɛ́ ɖɔhun wɛ é ɖo cící wɛ din nú mɛ gěgé, bóyá nú mɛɖaxó Dossou Guy Mitokpè ɔ́ ɖésú, ɖó xóxó e ɖo fí ɔ́ azǎn ko yɔywɛ ɖé din, bɔ è nɔ ɖɔ lé mɛɖaxó ɔ́, é sixú jɛ dě ɔ́, é ná nyɔ́, é sixú wá dě ɔ́, é ná nyɔ́. Mɛɖaxó ɔ́ ká ɖe afɔ mɔ̌hun ǎ, amɔ̌ égbé din ɔ́, é dó gǔdo toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates lɛ́ɛ, bó tɛ kplé ɖo Kútɔ́nu égbé kpó mɛ gěgé kpó, bó sɔ́ gbeta ɖɔ mɛ jlé émí dó gǔdo Démocrates lɛ́ɛ, Wadagni-Talata é wa nǔ xá gbé émí ja din ɖo sɔ́misɔ́mi togán tɔn e ja ɖo dɔ̌n é sín yɛkan mɛ. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e bló, mɛɖaxó, zojagěgbe wɛ é dó, bó ɖɔ xó lɛ́ɛ, bɔ mɛɖaxó Valérie Hunjɛtoɖé, éyɛ́ ɔ́, é sɛ sin xwe nú lě lɛ̌nyigbɛ́n kóhún dó Fɔngbe bɔ mi ná kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ. Mǐ ná nɔ candidat Wadagni-Talata gúdo nú élection e jǎwe ɔ́. Mǐ mɛ ɖětɛ́ lɛ́ɛ ka kplé? Mǐ mɛ coordonnateur arrondissement Cotonou tɔn lɛ́ɛ, mǐ mɛ e nyí coordonnateur parti Les Démocrates tɔn lɛ́ɛ, mǐ lɛ́ kplé ɖo fí gbadanu din ɖo Guy Dossou Mitokpè gúdo, bó ɖɔ ali e mǐ ná xwedó din ɔ́ nɛ́, bɔ mǐ ylɔ́ mi, bɔ mi ɖɔ ɛɛn, hwɛ mitɔn jɔ, nǔ e jijɛ wɛ dɔ̌n ɔ́ sɔ́ nyɔ́ ǎ. Mǐ ní xwedó ali ɖagbe ɔ́, bɔ mǐ jɛ ali ɖagbe ɔ́ jí. Nǎ byɔ́ mi ɖɔ mi nɔ gúdo mǐtɔn. Guy Dossou Mitokpè ɖɔ candidat Romuald Wadagni ɔ́, é ɖɔ nú émí ɖɔ azɔ̌ ɖaxó ɖě émí ná wa ɔ́, émí ná dɔn to ɔ́ sín gbe cá, bɔ dě tɔn vo sɛ tɔn vo ɔ́ kún sɔ́ ná nɔ mɛ ó. É ɖɔ nú émí ɖɔ émí ná fun ahwan xá oya, émí ná fun ahwan xá oya káká bɔ ya ná fó ɖo to mɛ fí. Énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ se, bó jɛ gǔdo tɔn. Mɛ e ná fun ahwan xá ya, bó ná dɔn to ɔ́ cá, bɔ to ɔ́ ná dó gbe ɖokpó ɔ́ sín kanxo wɛ mǐ ɖe. Nǎ dó gbe nú, é ka dó gbe nú mǐ mɛ coordonnateur lɛ́ɛ, mais é dó gbe nú tlala CC lɛ́ɛ, chef cellule lɛ́ɛ, ɖó chef cellule Cotonou tɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ xwedó mǐ. É ná dó gbe nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ, súnnu lɛ́ɛ, papá lɛ́ɛ. Kléwún mɛ ɔ́, ɖěe sísɛ sín gbe ná gbɔn énɛ́. Énɛ́ hɔn lě lɛ̌nyigbɛ́n ɔ́ kóhún tɔn nɛ́ mi se nɛ́. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá jí nú mi sɔ ɖo nǔwiwa mǐtɔn ɖěvo mɛ doyidó slɔ́ tɔn. Akpáxwé ɖěvo ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé titomɛ ɖé tíin bɔ è sɔ́ ɖó te din ɖo xá mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ káká yi glekɔ́xwé, sláta mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, dotóxwé kléwún kléwún ɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ́ dó alɔ tosi lɛ́ɛ, bɔ yě nɔ hun dó fí ɖé fí ɖé. Dotóxwé énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ è ka ná dó alɔ yě gbɔn, bɔ azɔ̌ yětɔn ná jínjɔ́n ayǐ din, bɔ awǒvinú, akóbánú abǐ nǔ e nɔ wá jɛ fínɛ́ bɔ alɔ nɔ kplá ta nɛ́ lɛ́ɛ ma sɔ́ ná jɛ ǎ ɔ́, é zɔ́n bɔ gɔnu e nyí CEDEAO tɔn ɔ́, é bló titomɛ ɖé ɖó dotóxwé lɛ́ɛ ɔ́, lě è nɔ ɖɔ ɖo zojagěgbe mɛ gbɔn, è nɔ ɖɔ santé communautaire, bɔ mɛ lɛ́ɛ hun dotóxwé bó nɔ́ wlán mɔ̌ gbɔn glekɔ́xwé mǐtɔn lɛ́ɛ. Nɛ́ ɔ́ din ɔ́, è ɖǒ ná nyi kɔ kpɔ́n bó lɛ́ vɔ́ bló ɖó fɛ́kɔ́ sín wun tɛ́tɛ́ jɛ do ɖé wú, bɔ toví tosi lɛ́ɛ nɔ wá jɛ nyɔxwé jí, alɔ nyi alɔ mɛ jí, vosa jí ɔ́, é sɔ́ ɖó ná nyí mɔ̌ ǎ. Lě do wɛ zɔ́n bɔ gɔnu ɖaxó e nyí, mǐ ná ɖɔ tokplégbɛ́ ɖaxó CEDEAO ɔ́, é to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́ énɛ́. Mɛ e sɔ́ afɔ tɔn sɔ́ ɖó te ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí é ɖe xó ɖɔ nɛ́ mɛ, Amadou Diongue, é wɛ nyǐkɔ tɔn nɔ nyí. É ɖɔ lé nǔ ɖěbǔ tíin bɔ è kún sixú bló ɖo to mɛ fí bó ɖe toví tosi sín lanmɛ ná nɔ ɖagbe kpo gbeɖé kpɔ́n mɛ. A nyí toví bó fɔ́n bó ɖo te a, súnnu a nyí a, nyɔ̌nu a nyí a, mɛxó a nyí a, yɔkpɔ́vú a nyí a jí ɔ́, a cí te bó dín yi jɛ ayǐ ɔ́, a ɖo ganjí nɛ́ a, hɔ̌n è ɖǒ ná liza kpódó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kpó, bɔ mɛ bǐ ɖó ná ɖo jógúnjó, lě tɔn wɛ zɔ́n bɔ tokplégbɛ́ta CEDEAO ɔ́, é to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn énɛ́ ɖée jí, ɖɔ tokplégbɛ́ta sísí tɔn é nyí, bɔ mɛ bǐ tunwun, bɔ nǔ e è nɔ wa é, è nɔ wa nǔ ɖo sɛ́nxwi jí. Nɛ̌ ka gbɔn bɔ è nǎ nɔ wa káká bó ná ɖe lanmɛ ná nɔ ɖagbe toví tɔn kpo gbɔn a jí, hɔ̌n è kún sixú bló mɔ̌ mɛ, gbɔn glekɔ́xwé lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ, to e mɛ wɛ CEDEAO ko sɔ́ afɔ ɖó te lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ lé, è nǎ ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ toví tosi lɛ́ɛ, yě ɖo ayǐ ɔ́, è ɖǒ ná ɖeji ɖɔ émí ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bɔ è sɔ́ nǔ ɖé bó ná bló ɔ́, è nǎ bló faa. È ɖǒ hudó yětɔn ɖo ali ɖé nu ɔ́, è nǎ mɔ yě bó ná zán. É mɛ mɔ̌ ǎ ɔ́, nɛ̌ ka gbɔn bɔ to ɖokpó ná nɔ te, bɔ to nukúnlɛ́ ná ɖ'é mɛ, bɔ titomɛ énɛ́ ɔ́ ma ka yi do, yi do sɔ́ nylá ɖésú titewungbe. Hɔ̌n azɔ̌ e ko wa káká jɛ fínɛ́ din é kún hwe, bó nyɔ́ ɖésú, hɔ̌n bɔ è xo alɔ ná, lo ɔ́, è nǎ lɛ́ gbɛ kan dó nu mlá, è vɔ́ bló bɔ é ná kpɔ́n te hú gǎn lě e é ko ɖe gbɔn ɖ'ayǐ é. Hǔn éyɛ́ ɖɔ énɛ́ ɔ́ gúdo é ɔ́, ɖo kplé ɖokpó énɛ́ ɔ́ sín domɛ ɔ́, mɛ e sɔ́ UNICEF sín afɔ sɔ́ ɖó te, Ousmane Niang é wɛ nyǐkɔ tɔn nɔ nyí. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé, nǔ gěgé tíin bɔ tonukún lɛ́ɛ yě sɔ́ bó zán dó akpá mɔ̌kɔ́tɔn xwé bónú é ná sixú nyɔ́. Lo ɔ́, é ka kpo nǔ bɔ è nǎ wa jɛ́n wɛ ɔ́, hǔn adɔn kpo ɖo te nɛ́, nǔ kpo bɔ è nǎ wa wɛ nɛ́, hǔn è nǎ gbɛ kan d'é nu bó ná tɛ́nmú káká tó sɛ́ dín è nǎ ɖo jógúnjógún lě ɖɔ gbɔn é ɖe ɔ́. É ka yi nǎ kpɔ́n zunta bo nyi gǎ kpowun wɛ é ní xó bɔ è nǎ ɖɔ wɛ mɛ jí, ɖɔ è ɖǒ ná ɖi zɔnlin xwedó gbeta e è nǎ nɔ sɔ́ lɛ́ɛ é. Nɛ̌ nǔ ka ɖe gbɔn bɔ é ma nyɔ́ ǎ? È nǎ ɖe sín mɔ̌. Nǔ tɛ́ è ka sixú bló ɖó bɔ é kpɔ́n te hú gǎn lě e ko ɖe gbɔn ɖ'ayǐ é ɔ́, è nǎ ɖe afɔ énɛ́ ɔ́ káká sɔ́ yi bɔ nǔ bǐ ná nɔ ganjí. È sixú bló mɔ̌ ɔ́, lé é ná nyɔ́. Sibylle Assavedo, éyɛ́ ɔ́ sɔ́ hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín xó wú é ɔ́ sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo kplé mɔ̌kɔ́tɔn sín domɛ. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé wlɛnwín ɖagbe e nyí bɔ è ɖo kinkan mɛ jí, ɖɔ dotóxwé klénklén e nɔ gbɔn xá mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, è ɖǒ ná nyi kɔ kpɔ́n nǔgbó nɛ̌ é ka sixú bló gbɔn bó lɛ́ vɔ́ hun bɔ é ná kpé fí bǐ xwí. Énɛ́ wɛ nyí nǔ e ɖo tají din é, è nɔ zɔn mɔnɔkpɔ́n sɛ́ dó bɔ è nɔ nǎ gosín fí káká, dě ɔ́, é ko lín dín bɔ nǔ e ma ná wa mɛ ɖo ali jí ǎ é ɔ́, é nɔ ko wa mɛ bǐ ɖo ali jí cóbɔ è nɔ yi xwe tɔn ɖo dotóxwé ɔ́. Ɖo mɛwigbéjí ɔ́, ɖo tají ɔ́, tokplégbɛ́ta CEDEAO sín gɔ̌nu mɛ ɔ́, è nǎ bló nǔ mɔ̌kɔ́tɔn bɔ é ná nyɔ́, é ná zɔ́n bɔ è nǎ sɛkpɔ́ toví tosi lɛ́ɛ bɔ lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín mɛ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, è nǎ ɖo xúzúxúzú kpódó toví lɛ́ɛ kpó ɖée jí, bɔ nɛ̌ ɔ́, ée é ka ná bló é ɔ́, é ná nyí ɖě bɔ è nǎ vɔ́ to bó fɛ́ kɔ́ sín wú, bɔ è nǎ yá wǔ bló bléwún wɛ ɖɔ mɛ jí, é kún nyí ɖɔ è nǎ cí zɔ ná wɛ ó. Hǔn é ná zɔ́n bɔ jiɖiɖe e toví nɔ ɖó dó axɔ́sú wú é ná lɛ́ vɔ́ jiɖiɖe ɔ́ ɖó, bɔ jiɖiɖe e ná nɔ yě mɛ e nyí dotózɔ́watɔ́ lɛ́ɛ kpódó tosi lɛ́ɛ kpó ná lɛ́ vɔ́ ɖi din, ɖó lě e nǔ ɔ́ ɖe gbɔn é ɔ́, è nɔ xɛsi ɖɔ ah mǐ yi dotóxwé énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é ná kpa mǐ a? É ɖó ná gosín mɔ̌ ɖé jí, bɔ è ɖǒ ná tɛ́nkpɔ́n bó wa azɔ̌ énɛ́ bɔ é ná mɛ, lě dó wɛ zɔ́n bɔ titomɛ yɛ din ɔ́, é nyɔ́ énɛ́ bɔ gbɛtɔ́ nɔ wá ɖo kúkú wɛ hwenu e ma ná kú dó ǎ é, azɔn jɛ hwenu ɔ́ mɛ e ná nyi kɔ kpɔ́n blí bɔ mɛ e ná yá mɔ mɛ ɖé mɛ ɔ́, énɛ́ bǐ xwí ɔ́, é nɔ gló, hǔn è ɖǒ ná wa nǔ káká bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ é ɖó ná jɛ jlɔ́, bɔ yɔkpɔ́vú nɔ kú, vǐnɔ ná kú ɖo aji donu, è nǎ ji vǐ bɔ é ná lɛ́ kɔ, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, é ɖó ná ɖe kpo. È blǒ mɔ̌ ɔ́, linlin e nyí ODD trois, atɔn ɔ́, é wa nǔ xwedó wɛ è ɖe ɖée jí. Mɛ ná xó Melchior Athanase Aïssi, é wɛ nyí gǎn e ɖɔ nǔ dó OOAS ɔ́ nu é, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí linlin ɖagbe bɔ CEDEAO ɔ́, é sɔ́ ɖó te mɛ jí bɔ é ná zɔ́n bɔ nɔ ná ɖo ɖagbe toví tosi lɛ́ɛ tɔn, è nǎ wa nǔ xwedó ɖo to mǐtɔn mɛ fí, ɖo tají ɔ́, tokplégbɛ́ta e nyí mɛwigbéjí tɔn ɖo xo lɛ́ɛ nu bó ka ɖo CEDEAO ɔ́ mɛ é ɖée jí. Ɖɔ afɔ ɖagbe nyí bɔ yě ɖo ɖiɖi wɛ. Din ɔ́, é kún sɔ́ nyí din ɖɔ è xwe dotóxwé ɔ́, è nǎ nɔ kpɔ́n dán sɛ́ ɖɔ mɔ ɖɔ hwenu ká có bǐ ná yi dɔn din adǎn ná gbo mǐ yɛ é ó. Dotóxwé klénklén lɛ́ɛ ɖó ná sɛkpɔ́ toví tosi lɛ́ɛ, bɔ toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, nǔkíko ajijí ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ wá nyi bɔ è nǎ ɖe jí din. Azɔn jɛ hwenu ɔ́, è nǎ nɔ mɔ mɛ e ná nɔ yá wǔ kpɔ́n yě gɔ́n kléwún ɔ́. Hǔn, ée yě nyi kan nú nǔ mɔ̌kɔ́tɔn gúdo é ɔ́, ajɔ ɖéɖéɖé kpo, bɔ yě tíin, bɔ yě sɔ́ dó así nú yě mɛ e nyí afɔzɔn CEDEAO tɔn ɖo xá ɖé xá ɖé mɛ lɛ́ɛ é, bɔ nǔ e sín hudó yě ɖó ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, è sɔ́ nú yě bónú azɔ̌ ɔ́ ná sixú nyɔ́ wa nú yě ɖo ayǐ ɔ́ jí. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu mɛ, bó ná yi fí ɖěvo nú mi. Azɔ̌ e ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, kplɔ́n wɛ è nɔ kplɔ́n. É ka kplɔ́n è nɔ su, su wɛ è nɔ su vɔ, è nɔ nyɔ́ nǔ yi fó kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ. Hǔn nǔnywɛ́ ná mɛ dó nǔnywɛ́ jí ɔ́, nǔ mɔ̌kɔ́tɔn titomɛ e nyí ARCH, axɔ́sú sɔ́ ɖó te ɔ́, é ɖo bǐbló wɛ. Yɛ lɛ́ɛ mɛ mi ná kpɔ́n ɖó yě sukpɔ́ ɖésú titewungbe mɛ, bɔ yě mɛ e nyí nukɔntɔ́ CES tɔn lɛ́ɛ ɔ́ nɔ bǔ kpódó titomɛ ARCH ɔ́ kpó ɔ́, mɔ lě e yě sukpɔ́ gbɔn é, dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ ɖé mɛ. Yě yi 2000 jɛ jí mɛ, yě yi 2453 mɔ̌, bó yí kúnɖéma yětɔn. É xlɛ́ ɖɔ mɛ jí lé, mǐ ko kplɔ́n azɔ̌ mǐtɔn ɖ'ayǐ, lo ɔ́, toyídǒsrɔ́tɔn e lɛ̌ ná mǐ wlɛnwín ɖěvo din bɔ azɔ̌ mǐtɔn ná fɛ́n hwan kpó ɔ́, yě yí kúnɖéma énɛ́ ɔ́ ɖo así lě gblangun bɔ é jɛ sín nǔkíko ajijɛ, é víví ní ɖésú titewungbe. Azɔ̌ gěgé mɛ wɛ yě bló nǔ mɔ̌kɔ́tɔn ɖe, azɔ̌ vovo 10 é wɛ yě yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɖe ɖo ARCH ɔ́ sín yɛkan énɛ́ mɛ. Amédée Hounyèmè é wɛ nyí gbeɖɔ yě mɛ tótóbú énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí tɔn, é víví ní ɖésú, bɔ é ɖɔ xó dó mɛ ɖě lɛ́ɛ nu ɖɔ lé é víví nú yě mɛ, lé nǔ gěgé tíin din bɔ yě kplɔ́n azɔ̌ nǔgbó bó ɖó kúnɖéma ɖ'ayǐ, amɔ̌ élɔ́ è lɛ̌ sɔ́ nyi te bó bló din é ɔ́, è lɛ̌ vɔ́ tunwun nǔ gěgé ɖěvo e ɖo ali nu ɖée cí. Hǔn è nǎ sɔ́ bó ná sɔ́ yi wa nǔ ná ɖo ayǐ ɔ́ jí bó ná nyí afɔzɔn titomɛ éyɛ́ tɔn ɖo xá yětɔn lɛ́ɛ mɛ. È ka sɔ́ azɔ̌ din bó ɖɔ nǎ wa wɛ ɔ́, è nǎ wa bɔ é ná xwísé bó ná nyɔ́ bɔ é ná zɔ́n bɔ dɔkun e nɔ gbɔn akpá nú yě ɖ'ayǐ é kún sɔ́ ná zɛ yě wú ó mɛ. È nǎ nɔ yí nǔ mɔ̌kɔ́tɔn dó gǒ mɛ kénkén bɔ nukɔnyiyi ná sixú tíin. Azɔ̌ vo wɛ è nɔ wa gbɔn ɖ'ayǐ, gbɛ ka húzú, nǔ bǐ ko húzú, nǔ gěgé ɖo wǐwá wɛ din bó ɖe ɖ'ayǐ ǎ. Din ɔ́, é ka wá din lé azɔ̌ nɛ́ a ka ko kplɔ́n nɛ́, hǔn nǔnywɛ́ ɖé wɛ a nǎ sɔ́ bó ná zé wa azɔ̌ ná bó ná fɔ́n tɛgbɛ bó ná ɖo é nɔ nyi wɛ. É má nyí mɔ̌ ǎ hǔn, a ja jó azɔ̌ énɛ́ ɔ́ dó nɛ́. Titomɛ lɛ́ɛ e wá din é ɔ́. É nyɔ́ ɖésú titewungbe, ná zɔ́n è nǎ lɛ́ lě bǐ nú azɔ̌ yětɔn alɔkpa vo ɖée cí. Hǔn nǔɖé nyí bɔ è sɔ́ ɖó te, bɔ axɔ́sú ɔ́ tunwun mɔ̌, bó tunwun nyitɔ́ ɖɔ mɛ jí lé, yě mɛ nyí mɛ bó kplɔ́n azɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ è nǎ d'alɔ yě, bɔ linlin ɔ́ é ɖɔ mɛ jí lé, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn bɔ alɔnuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ e yě nɔ wa é, yě ná vɔ́ bló ɖó bó fɛ́ kɔ́ sín wú din bɔ é ná nyɔ́ kpɔ́n hú gǎn lě e è nɔ ko bló gbɔn ɖ'ayǐ hwexónu tɔn é. Énɛ́ wɛ nyí nǔ e ɖo tají ɔ́. Hɔnyitɔ́ nɔ kpé nukún dó azɔ̌ klénklén xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xó ɔ́ kpó azɔ̌xwé klénklén kpó, Modeste Kérékou, éyɛ́ ɖo fínɛ́, nǔkíko ajijɛ, tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé Benɛ́to ɔ́ sín dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ nyí alɔnuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, è ɖǒ ná nyí dɔkunnɔ, è ɖǒ ná jɛ dɔkun ɖésú titewungbe, ɖó azɔ̌ e è kplɔ́n é ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛ è nɔ ɖu, ée è nyɔ̌ wa é wɛ è nɔ ɖu, é ka ja ɖuɖu gbé è nǎ ɖu tlitli tɔn, lě dó wɛ zɔ́n bɔ titomɛ énɛ́ ɔ́, é ɖo te nɛ́ ɖée cí. Azɔ̌ vovo nabí ɖé é wɛ è sɔ́ ɖó te, bó dó wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ xá yě dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ énɛ́ lɛ́ɛ e wá flín bó yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí é. Nǔ e xó ɖɔ ɖe flín din é ɔ́, titomɛ nyí bɔ è blǒ mɛ, káká bɔ é ko wá vivɔnu, bɔ é ko yi 8853 jɛ jí, yě mɛ e kplɔ́n azɔ̌ bó wá yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí lɛ́ɛ nɛ́ mɛ, ɖo gǔdogúdo tɔn din bɔ è blǒ gbɔn tokpɔn ɖokpó ɖokpó tántɔn mɛ ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí bɔ é wá vivɔnu. Azɔ̌ vovo 20 é wɛ è ka sɔ́ ɖó te, bó kplɔ́n bó dó ná nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí yě mɛ e nyí dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ bó wá fínɛ́ lɛ́ɛ é. Hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó ninɔmɛ toví tosi tɔn ɖó ná nyɔ́ wú é ɔ́, mɛ ná nɔ Véronique Tognifodé, é lɔ wá do tɔn nu, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé. Linlin ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí lé azɔ̌ e yě ko tunwun ɖ'ayǐ cóbó wá fínɛ́ é ɔ́, è nǎ lɛ́ tín ɖěvo mɛ nú yě. Nǔ e ɖo hwlǎhwlá bɔ è sɔ́ gɔ́ nú azɔ̌ yětɔn ɔ́, é ná nyí nyɔ̌ná nú to, bó ka nyí nyɔ̌ná nú yěɖésú, bɔ kwɛ́zí kan ná lí dǒ. Akpo mɛ ná nyɔ́, xɔsá lɔ̌ ná fá é ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún é. È kpɔ́n sín xwe 21 ɖíe ɔ́, è ko bló titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ yě yi afɔwó degba ɖě jɛ jí bɔ è ko kplɔ́n nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. È kpɔ́n ɖo 100 jí ɔ́ lé, è nɔ́ wa azɔ̌ ɖésú titewungbe. Hǔn, ajɔ e nyí yětɔn é, kúnɖéma xlɛ́ ɖɔ mɛ jí lé è wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, è sɔ́ dó así nú yě totobo e wá fínɛ́ lɛ́ɛ é. Nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí, yě gbɛtɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ tɔn kplɔ́n azɔ̌, nǔ tají ɖésú wɛ nyí ɖ'é jí. Hǔn linlin ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí lé, azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ná yi dó do slɔ́ tɔn, è nǎ sɔ́ jinukún mǐtɔn lɛ́ɛ sín glejí bó lɛ́ɛ wǎn ná, bó sɔ́ ɖó axi ɔ́ jí, bó bló ɖó titewungbe ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún ɖésú titewungbe ɔ́. Hǔn yě yi kúnɖéma énɛ́ ɔ́, mǐ yi do tɔn nu bó se bó tunwun nyitɔ́ mɛ jí lé, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi bɔ énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, dǐndín wɛ é ɖe nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu, bó ná ɖɔ xó ɖěvo. CES sín azinkan jí dɔ̌n ɖokpó ɔ́, é wɛ mǐ ná yi tín. CES ɔ́, ma tunwun nyitɔ́ ɖɔ mɛ jlé è wa azɔ̌ káká bónú xwe ɖokpó fó ɔ́, è nɔ bló gbeɖiɖó a? Gbeɖiɖó mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, mɛɖaxó e nyí gǎn nú CES ɔ́ é, Conrad Gbaguidi, é bló bɔ mǐ ná jɛ yɛ lɛ́ɛ kpɔ́n jí. É tínmɛ kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé xwe mǐ dó gǔdo wá yi, bɔ nyí xwe 2025 gɔ́ lé, azɔ̌ gěgé tín bɔ è wa, hwɛn kpó gěgé tín bɔ è fán, é ko nyi jɛ bɔ è kan ɖó, é ka nyí nǔ bɔ è sɔ́ nyi ado jí bɔ yɔkpɔ́ sɛ myɔ dó, ɖó nǔ gěgé tín bɔ è sɔ́ ɖó te. Lo ɔ́, mɛ gěgé kún tunwun ɖɔ CES nɔ wa azɔ̌ tótó énɛ́ ɖě ɖ'ayǐ ɖo to ɔ́ mɛ ó mɛ. Din ɔ́, è tunwun CES ɔ́ ganjí din, bó tunwun káká sɔ́ yi to gúdo. CES ɔ́, mɛ bǐ tunwun gǎn lɔ din ɖó titomɛ tobutobu è sɔ́ ɖó te bó ɖo blǒbló é ɔ́, é zɔ́n bɔ mɛ bǐ sín nukún ɖo CES ɔ́ jí táan. Lě dó wɛ zɔ́n awakanmɛ ma kú yě káká cóbɔ xwe ɔ́ fó ǎ é nɛ́, ɖó yě azɔ̌watɔ́ e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, yě cí te ɖó sɛ́n ɖěvo jí bɔ sɛ́n wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé è ɖǒ ná sɛkpɔ́ toví tosi, è ɖǒ ná nɔ zɔ nú toví tosi ǎ. Ɖó ninɔmɛ toví tosi tɔn ɖo to ɖokpó mɛ ɔ́, é ɖó ná nyɔ́, ayi tɔn ná jɛ ayǐ bɔ jǐ ná ɖe bɔ é ná tunwun nyitɔ́ ɖɔ mɛ jlé éo, émí ɖo káká zunkan flé bǔ ɔ́ lé axɔ́sú ɔ́ tunwun émí, bó ɖo lě émí ná wá gbɔn káká bɔ émí ná vo ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́ lin kpɔ́n wɛ. Hǔn lě dó wɛ zɔ́n bɔ é ɖo tají ɖɔ gbeɖiɖó élɔ́ lé, xomɛhunhun é wɛ bɔ émí ɖo bǐbló wɛ. Ɖɔ azɔ̌ gěgé tíin bɔ è dó sin ɖo CES ɔ́ sín ali nu, è fɔ́ sɛ́n e ɖɔ nǔ dó CES ɔ́ nu é ɔ́, è vɔ́ sɔ́ bó vɔ́ bló ɖó. Yě mɛ e nyí gbɛ̌ta tɛnmɛtɛnmɛ ma ná sixú ɖɔ nǔ ɖo ali ɖé ali ɖé nu é ɔ́, è to. Nǔ bǐ nɔ yi dó ganjí, hwenu gbígbɔ sɔ́ ɖé mɛ ǎ, è blǒ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, azɔ̌ gěgé tínmɛ wɛ è wa, bɔ nǔ e ka to ɖo fínɛ́ bó ná bló é ɔ́, é yi 32 mɔ̌, lo ɔ́ 31 wɛ è blǒ. 32 gɔ́ ɔ́, è ɖǒ ná bló xwe ɖě ɔ́ mɛ, lo ɔ́ xwe ɔ́ xwe wɛ è blǒ. Énɛ́ nyí gbe e è ɖǒ nú togán sín jɛxá Patrice Talon é nɛ́. É xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ e sɔ́ ɖó te ɖo xwe mǐ dó gǔdo wá yi jɛ din ɔ́, è blǒ bǐ tɛ́gbɛ́ tɛ́gbɛ́, ɖokpó tíin bɔ éo mǐ gbɔ hwenu abǐ titomɛ lɛ́ɛ wá ján wɛ zɔ́n mǐ sɔ́ kpé wú bló énɛ́ ǎ. É nyí mɔ̌ ǎ, yě bló dó ganjí. Hǔn ɖo 100 jí ɔ́ káká wá wǒsun xwe mǐ dó gǔdo tɔn mɛ ɔ́, é ko ɖibla yi 100, é ko yi 95 jɛjí ɖé jí. È ka sɔ́ bó sɔ́ wá dɔn dó égbé din ɔ́, xlɛ́ ɖɔ lé ɖo 100 jí ɔ́, yě ko wa azɔ̌ káká yi 100 ɔ́ bǐ xwíí mɛ jí. Lo ɔ́, kanbyɔ́ énɛ́ lé, è blǒ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí din ɔ́, linlin e gbé mɛ ka ɖe ɔ́, è nya wlí alɔ jɛ wú a? Ɛɛn, alɔ jɛ wú, ɖó fí e yě ɖe din é, azɔ̌ gěgé tíin bɔ è sɔ́ ɖó te bɔ CES din ɔ́, é bí kan ɖésú titewungbe ɖo ayǐ ɔ́ jí, bɔ nǔ e nɔ sɔ́ ɖó te é nɔ víví nú toví tosi lɛ́ɛ. Conrad Gbaguidi é dó zǒgbé jí ɖɔ lé nǔ ɖě kún ka ɖe, bɔ wǔvɛ́ gɔn ma ɖe ɖé kpá ɔ́ mɛ jí. Wǔvɛ́ ɖé kpá énɛ́ mɛ jí lé, gbɛtɔ́ e ná sɔ́ CES sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo tokpɔn lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, é ɖo hwihwe dó wɛ. Alyǎnnú ɖé ɖé tíin ɖo fínɛ́ bɔ é ná zɔ́n bɔ azɔ̌ ná xwí sé, é ɖo hwihwe dó wɛ. Nǔ xwítíxwítí lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ ɖó hudó tɔn ɖo alyǎnnú kpáxwé, é ɖo hwihwe dó wɛ. Fí e nyí fí bɔ è ɖo azɔ̌ wa ɖe ɔ́, gěgé kó dó xó bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jlé è nǎ ɖó alɔ wú kpɛkpɛ bó vɔ́ nǔ ɖě lɛ́ɛ bló ɖó bɔ xɔ lɛ́ɛ abǐ fí e è nɔ wa azɔ̌ ɖe énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ná gbɛ́ nyɔ́ kpɔ́n kpɛɖé hú lě é ɖe gbɔn ɖ'ayǐ é. Lo ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ kún ka zɔ́n bó zɔ́n bɔ azɔ̌ ɔ́ é kpo cí ɖo alɔ yětɔn nu mɛ. Yě zɔ́n dó kpɛ e ɖo yě sí ɔ́ wú, bó bló, bó lébe ná. É ka lébe ná é ɔ́, ɖagbe yětɔn sín mɛ sín gbe ɖó wɛ émí wá ɖe din ɖé jí, zun kpó xomɛhunhun kpó ɔ́, è bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé jí. Linlin wɛ nyí ɖɔ mɛ jí lé è nǐ vɛ́ gbɛ kan dó azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn bónú adǎn ma tí nú yě gbeɖé kpɔ́n ó, nú azɔ̌ ɔ́ ná sixú ɖo nukɔn, bɔ toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, yě ná vo ɖo to mɛ bɔ ayi jɛ ayǐ ɔ́, ɖésú ɔ́, é ná nyí nǔɖé bó ɖe ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún é. Énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ gbadanu din sín nǔwiwa mǐtɔn fɔngbe mɛ tɔn ɖo Matin Libre Télévision jí ɔ́, mi kú dó te, bó kú dó tó ɖó mɛ. É yi sɔ, se a?